Kalau handak melihat perumahan di Shalli Messi Cluster 3. Wow, jalan utamanya luas, kawa motor beselisihan nah. Kita masuk ke dalam pang, betakun-takun lawan adminnya. Acara handak meambil perumahan di sini. Apa-apa anunya, berapa uang muka aja orang? Nah, pas banar pian, kami ini lagi ada promo khusus 20 pendaftar pertama aja. Pian 20 pendaftar pertama? Iya. Oh. Pian 500.000 aja. Oh, iya. Dan tabungan sudah gratis. Oh, siap. Jadi pian 500.000 aja mengeluarkan sampai dengan pian akad. 500 doang, kalau 500 juga. Ya, itu aja. Ini banyak sudah menghuni, weh. Banyak, iya. Klaster 3 ini sudah ramai. Sudah ada musola. Nah, aku lihat ada situ ada. Bisa. Oh, musolanya ada juga. Ada, jalanan sudah cor. Kita melihat. Iya, siap. Jalannya sudah bacor, nah. Nyaman banget. Rame sudah urang lah, guys, sekelilingnya, nah. Udah banyak lagi. Ah, nyaman banget kayaknya. Sudah ada kanopi kayak itu, nah. Tanahnya bauruk lah, di halaman. Tanahnya full, sampai ke higa. Ya. Dapat listrik sudah, PDAM, nah, ini kelebihan tanahnya, nah, luas. Kena-kena pol kanopi di anunya, di mukanya nih. Tanahnya diurukakannya halaman. Nah, kita bilang lihat ini proses pembangunannya. Nah, ini jadi pembangunannya tuh sudah bata ringan full semuanya. Ya. Keramik nih juga full. Iya. PDAM, listrik sudah kami pasangkan. Ya, ya. Sama tadi tabungan gratis. Oh, iya. Oh, sudah ada musolanya di sini, di Shalli Messi yang klaster 3 kita nih. Ya, nah, mantap benar, jalannya libar nih. Kawa motor truk beselisihan. Jalan luas kita di sini. Dalamnya kayak ini pang, kurang lebih nah. Kamar dua, ada ruang tamu. Tongkatnya lah, ulin genal-genal di sini, nah. Nah, tuh di ujung tuh WC, kelebihan tanah luas. Kawa membikin dapur lagi. Pokoknya banyak untungnya ambil perumahan di sini. Bila handak ambil perumahan di sini, ini ada anuannya lah, apa, keuntungannya aja, sertifikat hak milik, bebas biaya pajak SP dan BPHTB. Nah, bebas biaya notaris, bebas biaya balik nama, izin mendirikan bangunan IMB. Lawan kita ini 500.000 haja tadi. Nah, ntar kan anunya, nama narik 500.000 haja. Ada debutan-debutan lagi sampai akad. Alamat Jalan Martapura Lama KM 10, Gudang Hirang.